อันนี้ขอเสนอเรื่อง กุนเชียงสาม กุนเชียงสามนี่ว่าหยัง ความจริงเรื่องมันก็เกิดเมินละนะครับ ก็เกิดตี้บ้านนอกปู้นน่ะ สมัยแต่ก่อนนี่ คนบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ยังบ่ค่อยจะฮู้จักเหล้าแดงน้ำแข็งหลอดเตื้อ นะครับ เมื่อก่อน สมัยก่อนนะ ตอนนั้นนี่มีเหล้าเชียงซุนมาละนะครับ เป๋นเหล้าคนจีนเนี่ย อันนี้นี่ลุงต๋าคำอะก็ไปหันเหล้า เปิ้นกิ๋นเหล้าเชียงซุน แกก็ใค่อยากแต๊เนอะ เพราะแกก็เป๋นคนชอบกิ๋นเหล้าเนาะ มันเป๋นจะใด เหล้าเชียงซุนถ้าจะเหมาะขนาดไหนเนาะ กึ๊ดใจ๋นะ เฮาพอว่าจะอู้ไป ลักไปสืบถามว่ามันแปงก่อ เปิ้นก็สมัยนั้นเปิ้นก็ขายบ่แปงเนาะ ตองนึ่งก็ 5 บาท แกก็ 5 บาทบ่ดายเนาะ ตั้งใจ๋ขอได้เข้าในเวียงก็เลยบอกหมอกมาจะไปกิ๋นหยอกสักเมาะๆ เอาไว้เนาะ นี่มีโอกาสวันนึ่งนะครับ หลังจาก เยียะไฮ่ใส่นาอย่างเรียบร้อย แกก็ปั่นรถถีบมาในเวียง ลูกบ้านแกมาเวียงก็ไก๋อะละ ก็สักจ๋ำล่ำเนี่ยเนาะ ระยะทางไป 5-6 กิโลเหมือนกั๋นเนาะ ปั่นรถถีบมา มาเข้าในเวียงมาแผวก็ปัดซื้อครัวอย่างมาติดรถถีบเป๋นปุ๊ก เกียมกะจะเมือก็ยิ่งหยอก เติมพลังเต็มตี้แล้วก็จะเมือแล้วเองนะ เซาะหาร้านตี้ไหนก็บ่หัน เปิ้นมีตี้ไหน อ๋อ ไปมีหั้นแล้วก็สงสัยอะ หันขวดแดงๆ ตั้งนั่น เข้าไปแผวก็แกวางมาดแล้วล่ะ จะไปอู้ไปถามเปิ้นก็บ่กล้าถาม ก็กั๋วเปิ้นว่าหน้าเซอะ บ่ฮู้จักอะหยังก็ใค่กิ๋นเนี่ย แกก็ไปแผวก็นั่งปุ๊บ ตบฮ้อง "เจ๊ เจ๊ เจ๊" เจ๊เปิ้นก็เมาบริก๋ารลูกค้าคนอื่นอยู่ แกก็ตบโต๊ะปัง "เจ๊" "เจ้า" เนาะ เจ๊เปิ้นก็ "จะใดเจ้า" "กุนเชียงสาม" เอ้า นั่งท่าแล้ว หยอกมาเหมาะ เออ แก้น้ำลายฝัดสักกำมีเนาะ โอ้โธ่ กองสักกำ เจ้าของร้านเอามาละ ใส่จานมา ซอยมาเป๋นก้อมแก้ม มาแผวมาวาง "โห บ่ใจ้นะ ลุงบ่ได้สั่งอย่างอี้นะ ลุง อันนี้บ่ใจ้ของลุง บ่ใจ้ลุง ลุงสั่งเลยหรอก ลุงจะ ใส่อันเนี้ย" นี่หรอ "อะหยัง ก็ตะกี้ลุงสั่งน้องบ่ใจ้กา ลุงว่าลุงกุนเชียงสามบ่ใจ้กา" "เออ บ่ใจ้นะ ลุงกุนเชียงเอี้ยะเอี้ยะ" "อ๋อ เหล้ากา" "เออ สีแดงๆ น่ะ" จ๋ำเป๋นได้ยอมเหง้านะ "สีแดงๆ น่ะ" จี๋ขวดไปตี้ขวดปู้นนะ "เออ อันลุง อันนี้เปิ้นว่าเชียงซุน บ่ใจ้กุนเชียง ลุงสั่งกุนเชียง ลุงก็ได้อย่างเอี้ยะกา" เสี้ยงไปขว้างบ่ดาย เออ ก้ากุนเชียง 5 บาท ไปซื้อเหล้าแหม 2 ตอง 10 บาท เสี้ยงไป 15 บาท อันนี้ก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ เออ ว่ากั๋นไป